Pu Thuama. Hei, Pu Thuama ruang kuang tihian an buatsaih mek a. La hre lo te kan awm takin, Thuama hi Tuipang OC a awm mek a ni a. Chuan kan nu pa hi upa zawk, Thuama pa hi naupang zawk a ni a. Kan hnenah hian Siaha a awm lai chuan kan hnen aṭanga office kal ṭhin a ni a. A hnuah khulai pa tiin a luahin, chumi hnuah Tuipang OC a zuk awm a ni a. A kohhran kha, an kohhran hi North East UPC an nia. Chuvang chuan hei, engpawh ni sela, hei, pastor te an rawn kal a, kohhran chairman te, hei, engpawh ni sela kohhran zawngah kha chuan nakinah thlahna program leh eng vel kha, UPC kohhran, North East kohhranah khan kan dah ang a. Chuan keini kan kohhran nu hoin, hei, an nu te hi, an nu leh fa hi Sangau lam aṭang an rawn kal a, Sangau an rawn lut ṭan chiah a. Chuan a fanu te hi Lunglei lam aṭang an lo kal a ni. Chuvang chuan Sangau lam aṭanga hmun khata lo kal kha chu ni se, helai aṭang hian kalin kawngah intawkin lam thei mai se kan ti deuh a. Mahse, a remchang tlat lo mai a, Lawngtlai aṭanga lo kal leh Sangau aṭanga lo kal an awm avangin, engpawh ni se, china ka ngen tawh che u ang khan, ṭhenawm khawveng te chu min ṭhut reipui deuh hlek a ngai mai thei a ni tih kha ka inhriat nawntir leh a. Tin, an inpui, an nu leh pa zawng zawng inphumna tam zawk hi Chamring a ni a, chuan anni hi Kulikawna awm an nia. Chuan chu pawh chu ani a dam laiin min hrilhnaah chuan a theih chuan Chamringah indah hi ka dinhmun hi a ṭha si lo a ti a, a inhre chiang hle mai a ni hi. Amaherawhchu a nupui leh fate a innghat zawk ila, a nupui leh fate rilru kan hliam palh ang tih kha chu a hlauhawm ang reng a, khang pawh kha nakinah a nupui a lo thlen hma kha chuan a rel fel thei tlat lo mai a ni. Tunah pawh khan tihian ka inbe zel a, engpawh ni sela, an kohhran mi leh sa pawh chu ṭhenawm khawveng te kan in khatin awm zel leh pawnah ka va chhuak a, khulai tang helai te, hmel pa dawng ngai tam tak an rawn chhuah thu ka va hrilh chuan, Thuama hi eng nge maw a nih le, Tuipang OC ve mai kha nia, hetiang taka Siaha District mipuiin an hlut hi ropui ka ti a, in chungah lawmthu kan sawi ve duh a ni. Pa, engtik nge a chah thlak tak lai kha, dar 1? Dar 1 a ni, dar 1, aw. Ni pawh ka bet lo. Lamah Mami te rawn kal bawk sia. Mahni hi tui lo kha bawk si, aw. Chuvang chuan tihian nghah lawh lawh mai loh chuan lehlamah kal, aw. Helamah ṭhutna awm ve, ṭhutna awm. A pu hi police ho zawng a hriat ber a tih ṭhin chu kha. A pu, ṭha takin min ti rawh aw. Kalpui leh dawn vang hi. Helai in chhungah hian aw, helai chhungah khan. Lawngtlai lam chu kawng a chhe lutuk te an ti leh hei. Sangau lamah kan kal ang ti a. Nute, a farnute, kan hna ho te pawh an lo thleng ta a. Tichuanin heti laia an awm rei vak pawh kha a rem. Hun an hmang ta a, lo chhuak. Kan nih dawn avangin thu tam ka sawi lo vang, ṭawngṭaina te kan nei deuh mai ang a. Amaherawhchu chumi hma chuanin heti laia kan thawhpui Police Department lam aṭangin SP ani pawh a lo thleng chiah a, ani hun tawi te kan siamsak ang a, a ṭha tak thuchah te pawh sawi ang a. Tichuanin heti laia anmahni welfare, Hmar welfare ang chi te emaw, Police Department aṭang pawh khanin thlalakpui duh te kha kan nei mai thei a, kha erawh kha chu ṭawngṭaina kan neih zawhah tilai hian thla kha kan lakpui mai ang a, tichuan thlalak zawh kha chuanin kan chhuak nghal deuh mai ni dawn ta sela. Tin, a kal tura te pawh kha, a zui tur te, heti laia motor kha innghah rei lutuk ngai lo khanin inready hma ti ta ila, a thawhna tilai kha hma kan sawi a. Tichuan hei, vawiinah kan thinlunga kan dah phal hauh loh, kan rilrua kan dah phal hauh loh mai, Pu Thuamte chanchin hi min thawng hle mai a, a nupui leh a fate tan phei chuanin a hrilhhai thlak ang tih kha a rin theih a ni. Keini Kohhrana a rawngbawlpuite tak tak pawh chanchin kan han hriat kha rilru kha a na mai a. Zanah hian hei kan District Superintendent te, kan District Secretary te leh kan Treasurer te pawh hi an rawn lang thei lo va. A chhan chu hrisel loh nen tunlai kan Superintendent hi a tlak tawk a. Tin, kan Secretary hi Lawngtlai lamah a zu zin zawk a. Kan Treasurer te pawh ni se, an zin tur program avangin an rawn lang thei lo va. Tin, hei Pu Thuamte hi a chanchin Tuipang bialtu Pastor ka zu phone a. Tuipang bialtu Pastor-in, a pawi hle mai, khuti lai Kohhranho te tan a thlamuanpuiawm a ni ang tih ka ring a. Pu Thuamte chu a ruang ka thlah ve thei lo pawi hle mai a, ka ui tak zet zet a ni. Officer a nihna te pawh indah hniam takin hun te min hmanpui, Christmas leh Kum Thar velah te pawh ni se, tikhanin fatu hna te min thawhsak a, zaikhawmna velah te, Kohhranho te a lakah hian kan lungawi, kan thlamuang hle mai a ti a. Tikhanin khuti lai Tuipang hmuna zawmna te pawh ni se, amah hi Kohhranah va inhmang a, va ti bung bung chi ni lo mah se langin a phak tawkin ke pen a. Tin, sum leh pai Kohhran lam ang chiah phei chuanin tlanchhe ngai miah lo, a ṭul chuan kan ti ang chu ti mai mi a ni e, a ti a. Tichuanin niminah tilaia in neitupa ina a sawi te ang khanin, ani hi Pathian a hlat lo reng reng, Pathian hi a hnaih ve mai a, amah chu a eizawnna ten a lo zir lo va, duh angin Kohhranah an tel ṭha thei lo va. Tin, sual nena inbuannaah sual buan hneh loh chang te pawh a lo nei ve ṭhin ang. Mahse, chu chung chuan Pathian a hlat lo va, Kohhranho te bel tlat a, tianga hun hmang mi a ni a. Tin, Aizawl lama hei kan ṭhiante ka zuk zawt a, anni pawhin an chhungkua hi Kohhran hlat lo, bel tlat, a u leh naute ho phei chu Kohhran tan mi ṭangkai tak tak te an ni hlawm a ni ti a. Chutiang chhungkua aṭanga seilian chu a ni. Amaherawhchu hei, vawiinah erawh chuanin hetiang hi a chan a lo ni ta mai a. Chutih laia kan sawi lan tel duh chu, mihring hianin thlamuanna kan duh khawp mai a. Chu thlamuanna chu kan zawng nasa em em a, chumi vanga ani pawh hi in leh lo luah lum lova Tuipang thlenga hna a ni. Kan tisa thlamuanna kan duh a, kan tlan a, tiang chuanin sum leh pai tam tak la lut ila, in chhungah thlamuang takin awm ila, ei leh barah buai lo ila tih te hi kan duh em em a. Tin, thlarau nunna pawh ni se, thlamuanna kan zawng, kan tlan fo ṭhin a ni. Amaherawhchu chung thlamuanna te chu mihringina kan ngaihtuahnaah hi chuanin, thlamuanna kan han tih hianin, chu kan inthlamuanna chuanin eng nge tawp chin a nei a, chu kan inthlamuanna chuanin duhtawk chin hi a awm ṭhin a ni. Chanchin Ṭha Johana ziakah khan kan en chuanin, "Thlamuanna ka hnutchhiah a che u." Chu thlamuanna kan Pathianina min hnutchhiah erawh chu khawvel mite pek ang ni miah lo. Khawvel miten an pek theih ang ni miah lo thlamuanna kha a ni. Chu chu eng nge ni a nih kan tih chuanin, Sam ziaktuina a ziah khanin, "Thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, thil ṭha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnenah i awm si a," a ti ang khanin, manganna kan tawh ni takah ten chu thlamuanna chu kan mamawh hun a ni a, kan lungngaih lai tak ten chu thlamuanna chu kan mamawh lai a ni. Sawi tak ang khan khawvel lam kan thlamuanna chu, sum leh pai tam tak kan han hlawh chhuak a, chutah chuan kan thlamuang em em a, damna hrisel ṭha kan han nei, chutah chuan kan thlamuang em em a, in leh lo ṭha tak mai kan han nei, kan thlamuang a. Amaherawhchu chu kan thlamuanna chuanin tawp chin kha a nei tlat mai a ni. Amaherawhchu kan Pathianina min thlamuan a duhna zawk erawh chuanin kan mangan niah hian min thlamuan a ni a, kan lungngaihnaah hian min thlamuan a ni tlat a ni. Chu thlamuanna tak mai chu kan neih hi a pawimawh em em mai a. Lungngaih avang te, hlim loh engemaw thil avang te a, keimahnia thil engemaw lo thlen ni kha pawh hianin, amah Lal Isua Krista kan hmu tlat a, Lal Isua Krista kan hnaih tlat chuanin, thihna hlim kawr ruam kan zawh lai pawhin Lalpa Pathian kan hnenah a awm a ni, Lalpan min chenchilh a ni tih kan hriat theih a ni. Chumiah tak mai chuanin thlamuanna famkim a awm a ni tih hria ila. Chuvang chuan vawiinah hei, ṭhiante, ṭhiannu te, a farnu te, u leh nau te pawh ni se, vawiinah hian kan lungngai, kan mangang a ni mai thei. Amaherawhchu he kan lungngaihna te, kan manganna te, tiang chuan rilru tho bik, ngui ngui kan awm ni hianin Lalpa Pathian lam kan en a, Lalpa Pathian kan hnaih phawt chuanin, chutah chuan khawvel mite thlamuanna ang ni lo, he khawvel miten an pek theih hauh loh tur thlamuanna, Lal Isua Krista nena leng dun nun kha kan nei dawn a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuanin kan mangan ni, kan lungngaih ni hianin khawvel lam pek theih hauh loh Lal Isua Krista hnena thlamuanna kha nei turin Lal Isua Krista i hnaih ang u tih kan han insawm a ni e. He Pathian thu kan han sawi tawi te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Hei, ṭawngṭaina hmain, hei, kan SP kan sawm phawt ang a, hei, tichuanin department lam sawi tur a sawi ang a, hei, chumi zawh chuanin chhungkuain sawi tur an neih an sawi ang a, tichuan ṭawngṭaina kan nei ang a, ṭawngṭai zawhah thlalak kan ti tawh ang a. Helai kil aṭang hian, tianga pawn lam tan chuan hriat a har deuh mai thei a, a theih tawka ring deuh deuh ve tum mai ang e. Rilru a hamhaih a, sawi tur pawh chuti chuan ka sawi ang tih pawh ka ngaihtuah thei bik lo va. Kei pawh Aizawl aṭangin kan meeting vel a kal, niminah chhungkaw thilah te leh thil dang, khawpuia kal tih takah hrisel ṭulna eng eng emaw vangin kan chang kual tawp a nimin, tichuan vawiin niah chaw ei kham hma deuha kal tum ang kan tia kan rawn chhuak ve a ni a. Kan chanchin hriat erawh chu ralkhat aṭangin a hahthlak hle mai a, nizan aṭangin hei chiang kawng lo ve tiin, Thuamtea chanchin hi kan lo hre zel a, WhatsApp lamah te tian min rawn hrilh zel a, helai an thlen thu te, zan khawtairek takin he lamah an lo tal a, an lo khawsa a, damdawi in lamah te an hruai lut a, kan thleng ta e tih te. Tichuan, khua lo var zel a, tukin lamah te a ziaawm lam deuh chanchin te kan han hria a, kan han lawm thar ve leh a, amaherawhchu ni tlang san leh zual boruakah erawh chuan kan thla a ngam leh lo va, khati khanin chhun lawn kan han inbang liam a, chawhnu tlang herah chuan kan chan chu ti hi a ni ta a ni a, a hrehawm khawp mai a. Tih theih kan nei si lo va, a lam a hla a, tih theih nei lo mah ila han thlen thuai thuai tih hi a nghahhlelhawm a, amaherawhchu a innawr vak leh theih chuang lo a, Thingfal daiah te darkar chanve dawn hian dang leh ria, rilru hi a ipik ve up up ringawt a. Tih ngaihna awm lo a, amaherawhchu hei, keini lamah chuan tluang te chuan, ferry kai lampang te a lo tlan tlang theih ta thlap tawh a, tluang te chuan kan rawn thleng a, kan rawn thleng rum rum a, tikhan helaiah pawh, hei, Pingaii te, ni maw, Pu Thuamtea farnu te, Lunglei lam te leh Aizawl aṭanga Sangau lam road-ah te an lo thlen thu te kan hre chilh nghal a, kan rawn lut a. E, chuti a nih chuan kan tia, hmai kan phih bawrh bawrh hman tawk kha kan rawn liam chho ve ringawt mai a nia. Tua vanga lut thuak hman a ni, a ni ang angin ka rawn lang a ni tih ang chauh kha ka nia. Ngaihtuahna leh engkimah a pangkim khawp mai. Amaherawhchu helaiah kan thawhpui te, hei, Pu Maruata, an Additional SP hovin ngaihtuahna fim tak te an phak tawkin an lo hmang a. Officer leh staff ten eng nge ni kan tih theih awm, tih ṭul awm tih te mahni zawn zawnah theihtawp an lo chhuah a. A hmun ruak tur te pawh engtin nge ni ang tih an lo ngai zel a, police-ah chuan lehzuala. Chawpchilhin chhungte pawh chu ruahmanna an rawn ti zung zung a, a lawmawm ka ti khawp mai a, ka hahdam suai a, chu zawngah kha chuan engmah rilru tihah zualna tur awm lo ang a ni a. Amaherawhchu mihring kan han chan tak erawh chuan, hei chu, a nat dan chu kan inhriatpui tlang ṭheuh awm e, pawi kan ti takzet a. Tichuan, hei, a kal dan tur hmangah pawh hian, kum khata hunpui vawi hnih a bik takin district administration leh police lam ten na kan intih tak, loh theih loh. Hunpui pahnih, sawrkar Republic Day, Independence Day kan tih ang chi a, Republic Day te kan hmachhawn a, mihring a thei ang tawp kan inkhawrh chhuah ni a lo ni ve bawk si a. Chuvang chuan helaiah an inchim thei zel pawh tum ila, thil remchang a ni ve thei lo va. Tin, hei motor te ah pawh hian kalphung te te nei kan lo ni ve a. Tihna te a awm chuan staff te ah hi chuanin motor remchang chang ti mai ang. Keini unit chuan ambulance te kan lo nei ve thiam a, vanneihthlak takin. Kan lek chhuak ve nghal mai lo thei lo va. Tikhan hei chu kan tum phak tur a ni, kha kal pawh kan nei ta a ni a. A piah lam erawh chu kal chungah chuan ambulance a remchan loh pawhin motor emi zawk emi zawk tih te pawhin kal fo tho a, tih dan tho pawh a ni a. Mahse kha chu ambulance a kal ni mai a. Amaherawhchu belhchhahna lam angah chuan kalphung te te kan lo nei a, chhiat ṭhat thilah staff te nana na chu tiin, a tih te han inpun bawk bawk a, tiang deuhin chu dan te te lo neih sa ang ten kan tum a ni a. A bak kha kan pel hlei thei bawk si lo lai te a awm ve a, kan rilru ang kha kalphung hian min chelh ve si avangin, a zir ang khan kan insik sawi rum hlei thei lo lai te a awm a, in mi hriatthiamna kan mamawh khawpin, a pawh ni se remchang ang ang te kan escort turin kan han tir, ruahmanna te an lo siam ang khan. Tiang a tin kan OC ngei pawh saw lamah, Aizawl lamah te chawlin chhungkaw harsat hrang hrang avangin a la awm mek a. Chungte pawh saw lamah te lo chan a awm zel turin kan han ring pah bawk a. Helaiah kan la awm kal bawk ang a. Chu chu an ti thei a ni a. Tin, hei kan chhiar ten heng thihna te thleng a, department anga kan han ral ve na chi te pawh ruahmanna fel tawkin kan kal thung ang kha kan siam lawk a, sawlaiah an awm te kan ruahmanna awm niin ka hria a. Chuan kalphung an belhchhah tu thil dang pawh kan nei lo va, tiang hian deuh ber mai dawn a ni. Tichuan, hei, Pu Thuamte hi Tuipangah PS enkawlin OC, Officer in Charge in a awm a. Sawlaiah a hranpa tak pawha intlawhna mumal kan neih hmain, election ve bawk a, VIP lo kal te avang ten kan han phei rawk rawk kha a ni a. Khang aṭang te khan police station hmun hmaah te, tuna hnuah te chuan kan insu kha zel a. Amah hi ka hmuh danah chuan ka hmuh kha chu mi ready mi, thawk tura inpeih mi, mi inhawng tih hi ka hmuh dan a nia. Tichuan hmachhawp te pawh kan nei zel a, police station tihchangtlunna tur atan te kan sawi kan sawi a, ral khatah te, a hmunah te pawh. Tiang chuan hma te an la mek zel a, hmabak pawh kan la ngah a ni. Khatiang kha Christmas hun ti leh hun mai min han sim chho a, tunah hian hma thar te hian la leng tih chho vel laia hetiang te hian kan han awm ta lai a ni a, pawi hian a ti vawng vawng khawp mai a. Engpawh ni se, tih ngaihna a awm lo va, Pathian rorelna ah hian a ni maw tih mai loh chu sawi tur kan nei viau lo va. Chuvangin ui takin kan thlah a, kan thlah a, tin keini chang a ni lo va. Hei, Siaha District lam phei hi chu a mi shock dan hi a na em em lo thei lo va, a neitu kan nih bik miau avangin. Mahse khatiang tluk deuh reng tho va, a ṭhenrual ṭha, a batchpui te pawh niang a, a thawhpui tawh ṭhin te leh hei police group officer ho, senior ho group aṭang ngei te pawhin lo thawhpui tawh te leh amah lo hre tak tak an lo awm a, an ui em em a. Thu leh hla a insaikalh nuai nuai mai a ni. Kan uina thu, kan sunna thu hi kan chhiar zawih, kan thlir zawih mai a ni. Tih ngaihna dang awm si lo le. Engpawh ni se, vawiin niah hian Pathianin a hun a ti a, hahchawlh a ngai tih a nih miau chuan, kan rilru na mah se kan pawm hram hram a ngai a ni a. I lim te nupa ho pawh an lainatawm khawp mai a, farnu leh u leh nau laina, chhungkua ho te pawh Pathian thlamuanna kan dilpui ve zel ang che u tih kha kan han sawi theih mai sela. Thlamuanna thuchah leh kaihhruaina tawi fel ropui tak mai, Reverend Mantea hnen aṭangin kan ngaithla a. Keini a thawhpui a te tan zel pawh a hlawkthlak lehin ka hre tlat a, ka sawi tel kher teh ang, a ropui ka ti khawp mai. Pawh ni se kha kha kan han sawi theih chin mai sela, sawi kan tiin kan sun tak zet e. A hmasa berin Pathian hnenah lawmthu chhungkuain kan sawi a, Thuama hi eng nge maw a ni aw ka ti a, ropui ka ti a, Pathianin a chawimawi dan hi. Siaha District mipuite leh ṭhenawm khawvengte, kan kohhrante ina, hei, ruang kal mai tur, dar 1 velah khan min chawlhsan a, ruang kal mai tur hetiang khawpa kan vengah mi an chawimawi sak hi ropui ka ti a, Pathian vang a ni ka ti lo thei lo va. Tin, kan kohhran nu ho pawhin ruang kal tur hi chaw hi an siam sak ngai lo va. Vawiinah helaia tlaia kan chaw kan ei te, tuihnai tak kohhran nu hoin min siam sak a. Tin, chu bakah keini kan kohhran ECM ni mah se, hei Thuama hi UPC a nih vangin, UPC kohhranin an rawn tuamhlawmna te, hei thlahna tur thleng hi engkim mai an rawn rel tih a ropui ka ti a, Pathian hi a va han ṭha tak em. Keini chhung hian Pathian hi kan tlachham ang tih ka va han hlau em ka ti a, chu chu ka thinlungah a lian a. Dimi leh Mami pawh an rawn kalna kawng an ang lo leh nghal a, rorel thiam har khawp mai a. Chuvang chuan hei zing aṭangin tlai tun thleng hian ruang min la ṭhutpui a, in chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a. Tin, chu bakah kha an nu leh Mami an rawn thlen rualin an pu ber SP a lo thleng ve nghal mai a, thu te an sawi thei a, a va han thlamuanthlak awm tak em. Police Department nih te pawh a chakawm hle a ni. A hma chuan police hi an hnawk viau maw ka ti a, tuna kan ngaihthlak aṭang kha chuan Police Department nih hi a va chhuanawm ve tih te min ngaihtuahtir a. Hei motor pahnih mi an thawh sak a, keini motor kan ngaihtuah lo va, amaherawhchu pakhat zawk a tui tur erawh chu, helai Siaha awmna leh kawng engkimah thil kan tihna zawng chhungkaw nu berin a nau a nihna angin a dang zawng kha chu a tum vek a, Pi Dimi hnenah pawh engmah he lampangah buaipui tur a awm lo tih kha ka hriattir duh che a. Mami pawhin hriatpui sela. Chuan a tui tur erawh chu 4000 kha a thawh ve a ni tih kha chhungte pawhin min hriatpui ang a. Tin, Tipa-a a ṭhiante, a thawhpuite leh chhungte ho zawng zawngin keini Tipa zuk kal ngai lovin an rawn hruai chho a, engkim mai an buaipui a. Chuan Doctor Dika Civil Hospital min zanah, zan rei, zan tukin zing a ni tawh chu, dar tih vela thisen pek tur te engkim mai mi a buaipui a, harsatna awm lovin ECM Hospital-ah cabin 6-ah kan zu dah lut a. Chutiang chuan hospital-a thawkte, doctor ho zawng zawngte chungah pawh hian thinlung takin lawmthu kan sawi a. Pi Dimi, a nupui hi phei chuan zing aṭangin Thuama buaipuitu leh ṭhutpuitu zawng zawng hmel hi han hmu sela chu a ropui a ti hle ka ring a ni. Chuan hetah hei kan fate an hming sawi loh theih a ni lo va, Tluanga leh Sentei-te chungah thinlung tak pawhin lawmthu kan sawi a. Tuipang lampangah hei Adina te nupa phei chu nimin aṭang khan tun thleng hian min la buaipui a. Aizawlah te kan zui ve ang an ti a, ni e, pu te, SP te maw, Additional SP te maw rawnin in ti ang a, chuti a nih loh chuan chhungkaw harsa tak te kan ni hlawm a, nangmahni thu ringawtin zui suh u. In va inseng thlawn mai mai ang a, police hlawh a tam vak lo tih ka hre reng a, in zui lo vang tih te ka ti a, eng nge an chanchin ka hre lo va. Ka nupui leh ka fapa leh Sentein he in chhungkua aṭang chuan zui turin kan inbuatsaih a ni tih kha Pastor-in ṭawngṭaina min neihsakna min hriatsak. Tin, a ruang hi Kulikawnah, Aizawl Kulikawnah va dah a, Kulikawnah pawh Pi Dimin a lo hrilh tawh ka ring a, dar 12-ah ruang vui tur a ni ang tih te pawhin Kulikawnah news te pawhin an lo ti chhuak tawh a ni awm e. In vai chungah Pathian hmingin lawmthu thinlung takin kan sawi a, a nupui hei hi in hmu a, hi hi a ni mai a, a fapa leh fanu a nei a, engpawh ni se, ṭha taka an zirna te hlawhtling taka an chhuah a, kohhran duang an seilen theihna turin mipuite min ṭawngṭaisak turin ka ngen bawk chu a ni e, ka lawm e. Khawngaih kan ding leh zuk ang a, kha Doris pain a rawn sawi zarah khanin, zarah han ti ila, ka rilru awm, ka ngawi tawh mai dawn nge ka tih rualin han ding leh hram duh a ka ni e. Hei, MOA lam ten kuang mawi tak mai, chawpchilh lamin han buatsaih sak nghal hi a ropui kan ti a, a lawmawm hle mai a, han sawi lan hrim hrim kha ka duh a, ka lo hmaih palh a. Tin kha medical lam, Civil Hospital te, Grace Home lampang te, theih tawp an lo chhuahna te kha a ropui, zan khaw tairek a, a hunah pawh, hun lovah pawh tiang chauh mai kha a ni a. Chungah chuan theih tawp a, a dam ṭhat theihna tur atana theih tawp an tihna zawng zawngah kan lawm em em bawk a. Tin, hei, inpui a lo nei hi a va thlamuanthlak aw ka ti a, Doris pa te lai a lo ti a, a tir aṭang renga lu nghahna a lo nei hlauh mai te. Zanin thleng maia pa chan chang a, ni chhungkuaina helai min lo thleng a nih loh chuanin, thana tual zarah te emaw khan kan inbei leh mai ang tih kha hlauhawm deuh mai kha a ni ve a, kha lo kha chu tlan tih ngaihna dang nei miau dawn ṭha lo hi. Mahse, helai inpui a remchang tak mai ni lo inhung te hi a lawmawm, ropui kan ti, a thlamuang zual hle a ni. Tin, in induhsakna te, in inhmangaihna te in han lantirnaah hian a lawm hle mai. Police Department-a thawh te pawh thlamuanthlak dawnin ka hria a, in chungah pawh kohhran kan nihna zawn aṭangin lawmthu kan sawi tel bawk a ni. Le, sawi tur tam tak awm ang, amah chu khat lam chu kan sawi tawh lo mai ang a. Hun te rei zel lohna atan, i hming ropui fakin awm rawh se. Lalpa, nang malsawmnaa khat kan Pathian i ni. Hmangaihnaa khat kan Pathian i ni a, ṭanpui vartu hnai reng kan Pathian i nihzia te a takin kan hmu, kan lawm a lawmthu kan sawi e. Vawiin lamah te pawh Lalpa lungngaihna bawr kan chungah a thleng a. Mahse chu chung chuan i khawihna kan dil a. Hei Pi Dimi a nupui te leh farnu te ho te pawh kalkawngah lo kal an ni a. An kalkawngah nang veng awmpui la tiin i hnena kan thlenna te nangin a takin min chhansak a. Heti lai hmun tluang tak maiin, ni danga motor thlen hun pangngai ai hma, Lalpa i lo hruai thleng hlawm a, kan lawm a lawmthu kan sawi e. Lalpa, vawiin ni hianin a thawhpui, a rawngbawlpui, Police Department-a mite pawhin hmangaihna leh duhsakna tinreng an hlan a. Tichuan ṭhenawm khawveng leh kohhranah a rawngbawlpui te, nu leh pa te pawhin Lalpa, vawiin ni hian kan ui em em a. Amaherawhchu Lalpa, kan tih theih tawk chu hei mai hi a ni. Amaherawhchu Lalpa, nangmah min siamtu kan Pathian, lungngaite hnem ṭhintu leh thlamuan ngaite thlamuan ṭhintu Pathian kan neih che avangin nang kan lo sawm leh che. Nangin Lalpa, thlamuan kan ngaihna lai zawnah min thlamuan la, ṭanpui kan ngaihna lai zawnah te min ṭanpui leh ang che. Tun hunah hian Lalpa, heti lai hmun hi a tawpna mai tur a ni lo ve. Pu Thuamtea hi Aizawl lamah a ruang phurh phei tur a ni a. Chungah chuan Lalpa, motor kal tur te an nih avangin, lirthei, nangin malsawmna mihringte hian min pek hi chhe thei a ni a, kawng chhak kawng thlang dai sual thei a ni a. Fimkhur lo te vanga tawhsual awm thei te pawh a ni. Chung zawng zawng lakah chuan Lalpa, nangin i venhim a, i awmpui tlat a, tichuan an tum hmun Aizawl te tluang tak maia an thlen theihna tan nang venghimin awmpui tlat ang che. Lalpa, vawiin ni hian a nupui leh a fate, chhungkhat u leh naute rilru a mang ang a, Lalpa, an thla a vai ruai ang tih kan ring. Chutih lai chuan Lalpa, nang lungngaite hnem ṭhintu, thlamuan ngaite thlamuan ṭhintu chuanin he lungngaihna hi lawmah rawn chantirin, i thlamuanna duhawm tak mai an chungah thlentir la tiin i khawngaihna kan rawn dil bawk a ni e. Tichuan Lalpa, nghakhlel taka chhung leh khat, u leh nau, saw lama lo thlirtu, lo nghaktu zawng zawng te pawh nangin thlamuan hlawm la, an mittui te nangin hruk hul sak ang che. Vawiin ni hian Lalpa, nang thlamuanna, ṭanpui ngaite ṭanpui ṭhintu i nihzia a taka lan theihna tan, he thihna hlim kawr ruam kan zawh lai pawh hianin, chhungkuate chungah an mittui tla kha rawn hruk hul sak la, i thlamuanna duhawm tak mai, khawvel mite kan thlamuanna ṭhin ang ni lo, nangmah aṭanga chhuak ngei mai kha a takin an chungah rawn thlentir turin i khawngaihna kan dil bawk e. A tawp chuan kan Pathian duh tak, nangin i venhimna, awmpuina an chungah thlentir la, tichuan Lalpa, motor chuang zawng zawng te, heti lai hmun aṭanga thlahtu tur, a zuitu tur te pawh an zavai maiin, nangin motor chuan avanga ruih sual, luak te, pum lam ṭha lo te awm lova, him leh dam leh tluang tak maia saw lai hmun an thlen ṭheuh theih a, an tum hmun an beisei ang ngei maia program te pawh an hman theihna tur tan nangin awmpuiin kaihruai la tiin, i khawngaih malsawmna, i venhimna te kan Lalpa Isua Krista, i hnenah kan rawn dil e. Amen. Le, tikhanin department lam te pawh ni se, welfare ang chi te pawh kha ni se, thlalakpui duh kha kan awmin ka hria a, kha kha han lakpui zawk ta ula, ṭha awm e. Chungah khan lo lut sela. A la eng lo. Ute, thiam ni le. A sen kha awm. A sen kha. Tluang deuhin kal dawn nia. Tluang takin va kal rawh le. Aw. Enge sikul in chuan tih leh chuan tur an awm a. Nia. Area tlang in tlang a. Tluang takin va kal ro le.